Dynamics Vlog, mega, mega shout out. كم هذا؟ اثنين ولا أربعة؟ ها؟ اثنين هذا. ها؟ ثاني؟ ها؟ هذا جميل. الحاج راح كله نفر. الأستاذ ما كلنا مرة. موجود. ليه قال لك موجود؟ كله نفر. اليوم تروح، ليل، الساعة 2. هذا كله فلسطيني، إنسان ثاني. هذا يروح حتى أول. ولا شفت التشكيلة. أنا غلط، ما في روح، ما في روح. أنا غرفة سكر. أنا يديني أسلمك واحد يأتي أنا عزيز، يروح كل جهة. أنا قلم ما أبي، أنت قلم. بعد يجي هذا براد. ما في شيء نظافة، أنا يوم واحد كله. بالليل أنا أسوي كله نظافة. أنا مويه حار تسوي كلوركس، تسوي كله صرف. Ubos na ni Miguel Muscay. Wala. Yung wala. Maaga pa eh. Bakit? Bakit?